Kitabu cha Jeremia, muryango wa 20. Jeremia anagwirwa ni Pashihuri. Vikara, mulombi Pashihuri mwana wa Imeri, ariyekala nde muimirizi mubomu kahi za nyumba ya Bwana, arihomusikira Jeremia anamboza unabii uu, wamupiga. Gonya akimufunga na magogo, garigokala ga muv̱irya wa dzulu wa Benjamini, kahi za nyumba ya Bwana. Kunacha chakwe akimurichira. Jeremia akimwamba Pashihuri, "Bwana k'akwihire Pashihuri, ela wakwiha Magori Misisabibu. Mana Bwana anaamba, lola ndakuhenda udzogoshe mwenye, na uagoshe asenao osi. Asenao mandalagwa na mushu ni maadhui ao unalola. Kidza ndaangiza at'u osi a Juda mikononi mwa muthawali wa Babeli. Muthawali iye andayatsanya, ende nao Babeli, na alage na mushu. Hamwenga na vizho, ndauhala ushaha wosi wa mudzi uu, na mapatoge gosi, na vit'uzhe zhosi zha muthamani, na akiba zosi za athawali a Juda, nizhangize mikononi mwa mahadhui ao. Mahadhui ao mandaahala mateka, mende nao Babeli. Na uwe Pashihuri na at'u osi makalao nyumbani mwako, mundahalwa mateka, muhirikwe Babeli. Kuko Babeli, uwe na ao asenao urioambozera unabii wa ulongo, mundafa na muzikwe kuko." Ee Bwana, uwe wanikenga, nami nikikengeka. Wewe una nguvu kuriko mimi. Uzanirima nguvu na ukanishinda. At'u manasinda dii kunitseka, kila mut'u ananitseya. Kwani kila wakathi ninenaho, napiga k'ululu kurira na kwamba, "Fujo na kwanongwa-nongwa." Mana neno ra Bwana ridzanihendya nikale na kuhukanwa na kumv̱udhywa mutsana wosi. Nikiamba, "Sindamuhadza Bwana, hedu sindanena kaheri kwa dzinare." Neno riri ni kukala here moho ubiririkao moyoni mwangu, udziokotwa misozani mwangu. Mut'u mimi nidzatsoka, sidima kurizulia. Nasikira njama nyinji manaamba, "Kosi-kosi kunagosha." Asenangu osi manaamba, "Musemeni, nifumuseme." Manathariza nigwe, manaamba, "Hangine andakengwa, fumushinde na fumurihize." Ela Bwana shujaa vye naunga nami, kwa ut'u uwo manitesao mandakwala, k'amandanishinda bule. Mandagwirwa ni haya zhomu, aibu yao k'aindasahauliwa kare na kare. Ee Bwana wa majeshi, uwe uapimaye ahachi na kuumanya moyo wa mut'u na zho aazazho, navoya unadimire kuona uarihizazho kisasi, mana nindakurichira uwe maut'u gangu. Mwimbireni Bwana wira, mukunyeni kwa kukala nathizha atsowi, kula kahi za mikono ya athiriri. Naalaniwe yo siku niriyozhalwa, isihaswe yo siku niriyozhalwa ni mama. Naalaniwe yariyehirika ujumbe uwo kwa baba, yariyemufwahiza kwa kumwamba, "Udzazhalirwa mwana mulume," naakale here yo midzi iriyo Bwana wainonga-nonga bila mbazi. Naasikire huwi madzacha, na gunda ra viha wakathi wa dzuwa ra vitswani. Mana k'anilagire mo ndanini mwa mama, na mama akakala mbira, na ndaniye ikakala lutsunga kwenda-kwenda. Nazhalwa kwanoni be mut'u mino? Nize nazhalwa nipate thabu na huzuni, na kumarigiza maisha gangu na aibu?